Hello, ripengrang, sakantiko nimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarik de 31, 5 months, 2025. De, da·ode mijalni result-ko bang·gijan platnamo mijalo de na·simangna. Baita kal·ana 71 kal·amo. 71 kal·a, second-o de baita kal·a 59 kal·amo. 59 kal·a. Da·ode, je mandean mijalo na·simang house ra·a uamangde man·aigen, anga na·simangna house-ko de 7-ko on·amo. 7-ko on·a. 7-ko on·a, 7-ni value ara 2 dake on·amo. Ending de 0-ko on·achim, 5-ko on·achimo. Ian na·simangna mijalode house de namen success ong·amo, first-o. Second-oba na·simangna house namen success ong·a, anga 5 house on·a. Je mandean house rarako ra·a uamangde man·engenmo. Jeba ong·bo anga na·simangna da·o rorode number, direct number de success ong·na gita man·jaenga. Na·simangna house aro ending ha na·simangna bang·bataon ia antiode success ong·amo. Jeba ong·bo da·alna house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baenga. Namnikode angni video-ko na·simang share ka·bo, like ka·bo, subscribe ka·e donbomo. Gitalgipa manderang ong·genchim ong·ode na·simang subscribe ka·e donchina sakantikon mol·molenga. Da·ode, da·alni house-rangko anga na·simangna ra·baenga. Je mandean house-rangko kal·gen, je mandean na·simang ending-rangko kal·gen, kal·na gita man·aigen, anga na·simangna on·atgenmo. Da·alni house de baiko man·ana anga. 1-ko man·amo. 1-ni value de 6. Ending de 5-ko man·a. 5-ni value ara 0. Da·ode na·simang iakon tari kal·na gita man·aigen. Je mandean da·alni bako house aro ending-rangko ra·na sikenga. House-ko ra·gipa de 1 ming 6-ko ra·bo. Ending-ko ra·gipa de 5 ming 0-ko ra·na gita man·aigenmo. Ripengrang uniko na·simang tari kal·na de ming 12 guti ong·katgen. Na·simang uniko tari kal·bo. Skanggipa na·simang uniko minggni dakede 61, 16, ian minggni ong·jok. 05, 50, mingbri. 56, 65, mingdok. 01, 10, mingchet. 15, 51, ming 10. 60, 06, ian ming 12 na·simangna ong·amo. Iano ming 12 guti ong·katronggen, na·simang ianiko tari kal·na gita man·aigenmo. Je mandean na·simang house aro ending-oniko tari kal·na sika, tari kal·aibojok. Da·alde na·simangna anga ian ending de 5 ming 0-ko man·a, house de na·simangna 1 ming 6-ko man·amo. Da·ode, da·alni pial number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·baenga. Da·alni pial number de na·simang kal·e nina sikode, mingbonga anga na·simangna select ka·baa. 55, 44, 66, 00, 88. Ia mingbongako na·simang ra·e nina gita man·aigen. Na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·gen. Uniko de na·simangna anga 55-ko on·atenga. Aro ia 00-ko on·atenga. Mo ia minggniko na·simang ra·e nina kusi ong·ode ra·e nina gita man·aigen. De, da·ode je mandean all pial ra·na sikengachim all pial ra·na gita nangjawa. Anga ian mingbonga na·simangna select ka·e on·atenga. Je mandean ra·na sikja na·simang mingsa minggnikoba ra·na gita man·aigenmo. Mingbongasan na·simang hit ka·e kal·na sikoba man·aigen. Je mandean pial number-ni jumangko nika, anga na·simangna ian mingbonga select ka·e on·atengamo. Meliode, na·simang angni on·atgipa ming jumang meligenchim ong·ode, na·simang hit ka·na gitaba man·aigenmo. Da·ode, na·simangna da·alni direct number-ko on·atnamo. Da·alni direct number-ode anga 3 house-oniko na·simangna select ka·baenga. Da·alni houseode 3 houseniko 35, 34, 30, 36, 38. Ia mingbongako na·sima ra·enina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode na·simangna angni isapni gita ia 38ko ra·enibo aro ia 30ko ra·enibo. Ia minggniko na·simangna on·atenga. Da·ode, je mandean na·simang kusi ong·a, direct number-onikoba ra·na gita man·aigen. Hit number-onikoba na·simangna on·atahamo, da·odo pial numberkoba on·ataha, da·o hit numberko anga na·simangna bon·kame ra·baengamo. Je mandean direct number-oniko ra·na sika, anga na·simangna direct number, hit number-ode, pial numberko ra·napjamo. Mingsa houseoniko na·simangna mingbonga dake select ka·e on·a. Je mandean ra·na kusi ong·ode na·sima ra·na gita man·aigen. Da·ode, da·alni hit numberko anga na·simangna bon·kame ra·baengamo. Je mandean hit numberko ra·na sika. Da·alni hit numberko anga na·simangna ra·baengamo. Da·alni hit numberde 8 houseoniko anga na·simangna select ka·enga. 85, 84, 80, 86, 87. Ia mingbongako na·sima ra·enina gita man·aigenmo. Ripengrang, unikode, je mandean na·sima ra·na kusi ong·a, ra·na gita man·aigen. Anga na·simangna an·tangni isapni gita ia 86ko on·atenga. Aro ia 80ko on·atengamo, ia minggniko na·sima ra·enina gita man·aigen. De, da·ode je mandean na·simang jumangko pi·e ra·enina sika, anga jumangko na·simangna sualaskagenmo. Na·simang ra·enina kusi ong·ode pi·e ra·enina gita man·aigenmo. Da·alni jumangde saksa mandemo, saksa mande college-o re·nagipa admission ka·na re·angana. Da·ode admission ka·na re·angode bini birth certificate-kora 10 years tariaibo niming on·atengamo, 10 years tariataibo niming aganenga. Da·ode ia me·chik bi·sa sakgniara college join ka·na re·angachim. Da·ode bisoni lekka ia birth certificate-ko biora bilsi chikking chikking dake tariatkal on·enganamo. Da·ode ia me·chik bi·sa sakgniara bisongara re·baengaha. Da·ode na·simangna iakon anga na·simangna angni isapni gita pi·atgen. Na·simangna da·alde 10 kal·ani chance-ba donga. 10-ni value-ba kal·naba donga na·simangna. Chikkingni value-mo. Na·simang double 5-koba ra·enina gita man·gen. Pial number-ode double 5-ba ian me·chik nomil sakgni jokona na·simangna double 5-ba ong·a. Iakoba na·simang ra·enina gita man·aigenmo. Da·ode surokkoba rim·na gitade nanga. Surokba 7 re·gen. 7 re·ronggenmo. Na·simang ian surokkode angade 7 man·ronga. Angni jumang nikaniode surokko sakgni re·batokenga. Da·ode surokko sakgni re·babara 72 kal·genma, 27 kal·genma, iako na·simang ra·na gitaba man·aigen. Jumangde, jumang nikani somoiode na·simangna sualatenga. Na·simang pi·e ra·enina kusi ong·ode, na·simangni jumang, target, isap, meligenchim ong·ode, na·simang pi·e ra·eniaibomo. Anga na·simangna ian me·jatamni jumangkode indake nika, na·simang ra·eniaibo, me·chik sakgnide na·simangna double 5 ong·aigen. Aro bilsi chikking chikking tariaibo na·simangde ine birth certificate-ko agangipade uan na·simangna 10 ong·aigen, na·simang iakon pi·e ra·enina gita man·genmo. Ian 10, 10 ge·gnide na·simangna 20ba ong·a. 20ba ra·na man·aigen na·simang. Indakeba isape ra·enina gita, pi·e ra·enina gita man·aigenmo. Da·ode, je mandean na·simang jumangko salanti pi·e ra·enina sika, jumangkoba nikani somoiode na·simangna anga aganataigen, na·simang ra·enina gita man·aigenmo. Je mandean isapko ra·na sika, skanggipao anga na·simangna isapko on·rongatenga, na·simang ra·enina kusi ong·ode, isapkoba ra·enina gita man·aigenmo. De, isapode na·simangna pangnan anga house ending dakede namen success ong·e man·enga. Indiba direct number, hit numbersa na·simangna success ong·e man·jamo. Jibongbo, da·alni video derangsa nisoba sakantikon mitela.